सीताराम जी, ओ सीताराम जी। आओ, आओ माड़ साहब, आज कईं गेलो भूली गया थी? अरे, वो थोड़ी आपसे बात करनी थी। अरे, चाट? अरे, चाट यहाँ थोड़ी मले। चाट तो अपने वो घर के बाने टपरी खोली नी बैठो रे नी, वहाँ मल जाएगा पे। चाट नहीं, बात, बात, बात करनी थी। आपके बालक है ना कालूलाल, उसके विषय में। करियालाल के विषय में? क्यों, क्या उटंगा कर दिया उसने? कुलसी उलसी तो नी तोड़ दी विद्यालय की? नहीं, नहीं, मैं तो बस मिलने आया था। आजकल स्कूल में दिखाई नहीं दे रहा वो। अरे कोनी यार माड़ साहब, यहाँ से तो रोज जई रो उन्हें। नहीं, नहीं, वो तो क्लास में भी नहीं दिख रहा ने। 10 एक दिन से अटेंडेंस भी तो नहीं लगी उसकी। अरे माड़ साहब, छोरा उटंगा करते रहते, हाजिरी के टाइम पे किसी ने मुंडा दाब दिया होगा। ओ पापा, मु स्कूल जाई रो। या, या, ये माड़ साहब आया। क्या? कसा माड़ साहब आया? माड़ साहब, जय बजरंग बली की, जय बरबाऊ जी की, जय जय टीचर जी, माड़ साहब जी। हैं? का माड़ साहब, यहाँ कहाँ आया? मतलब, क्यों आया? क्यों कालू बेटा, स्कूल क्यों नहीं आ रहे हो आप? का रे सुरा, स्कूल नी जाई रियो तो तू जई क्या रियो? का रे सुरा, कटे तू मोए ने माड़ साहबे दोये भेरू तो नी वणई रियो, हैं? कोनी पापा, मैं तो रोज स्कूल जाई रो ने। अरे नहीं, नहीं, मैंने तो अटेंडेंस देखी थी ने, आ ही नहीं रहे हो तुम तो ने। सुरा, हाँची हाँची बोली दीजे, नी तो यो खाड़ो देख्यो है, ये खाड़ा ही खाड़ा की पड़ेगा नी माथा में, जो माथो नहीं लियाऊंगा मु। कोनी तो, माड़ साहब झूठ बोले है तो, लापर का मुंह ते है तो। मैं लापर बोल रहा हूँ, मैं? अभी दिखाता हूँ कौन लापर बोल रहा है। हाँ, माड़ साहब, एक और मेलो, एक और मेलो। अरे मास्टर, तने मारे दी। ठप, ठप तू तो। स्कूल के बाने मल तू काले मु। का रे छोरा, तने माड़ साहब के दी। डब, डब तू तो। माड़ साहब, यहाँ थी चाली पड़जो, नी तो एक ने दो मेलूंगा नी, जो स्कूल जावा री कोनी रखूं है, हाँ। अरे यार, ये कैसा लड़का है यार तुम्हारे, मेरे मार दिया यार इसने, मैं तो जा रहा हूँ। हाँ, नहीं जाजे यहाँ थी। का रे छोरा, तने माड़ साहब के दई कतरू ली? या, आइतरू। का रे सुरा, मारे टांग इड़ी दी तने। डब तू तो। ओ वीडियो वाला, स्क्रीन बंद करो तो 1 मिनट। अरे कोनी, कोनी पापा, अरे गलती से लागी, मत मारो, मत मारो। डब डब, 200 बार डब। अरे। अरे भैया, लागे रे कणी, अरे लागे। हाँ तो दर्शकों, या वीडियो खाली मैंने मनोरंजन का पर्पस थी वणाई है, कणी की भावना ठेस पहुँचावा बले नी वणाई माने। तो वीडियो बढ़िया लागी वे तो लाइक कर दीजो ने सब्सक्राइब कर दीजो चैनल है। ने कईं की गलती वेगी वे तो माफी चावां।